Terā, ʻia ora na maitaʻi ia tātou e hoa here mā, mau taeaʻe, mau tuahine i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻa māuruuru ā tātou i tō tātou Atua, ʻoia i ʻāmui faʻahou ia tātou i teie hora nei. E nō te ʻāparauraʻa hoʻi ia i niʻa iho i tāna ra parau mau, e nā roto hoʻi ia i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, tā tātou i mātau maitaʻi, i teie nei, e haʻamata i te hora 10, e faʻaoti tātou i te hora 11. ʻOia, haʻamaitaʻihia te iʻoa o tō tātou Atua, i roto i te fārereiraʻa nō tātou, i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi ia ʻoutou, i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i niʻa i tā ʻoutou mau vāhi ʻohiparaʻa, ʻoutou e tere haere ra nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, haere marū, e haere pāpū, e haere maitaʻi i niʻa iho i te porōmu, e faʻaroʻo noa mai ia tātou i te faʻanahoraʻa nā tātou, nō niʻa iho hoʻi ia i te parau a tō tātou Atua. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, i tō te pae Raromataʻi mā, te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae, tae roa atu i te mau pae fenua Nuʻuhiva mā, ʻia maitaʻi roa tātou, i roto i te fārereiraʻa nō tātou, i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E tae noa atu ia ʻoutou, e ʻāpeʻe mai nei te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra, nā niʻa iho i nā tahua e piti, te ʻapi Facebook, tae noa atu YouTube, e Centre Média Adventiste, ʻia ora na atoʻa ʻoutou, i te vāhi tei reira ʻoutou, i te mātaʻitaʻiraʻa mai, i te fenua ātea nei, i reira ʻoutou, i te mātaʻitaʻiraʻa mai te faʻanahoraʻa, ʻia ora na atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa, i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻIa nehenehe te Atua, ʻia tauturu mai ia tātou pāʻatoʻa, i te faʻaroʻoraʻa i tāna parau, nō te mea, ʻua riro teie mau parau, tā te Atua e hōroʻa nō tātou, ei tautururaʻa, ei faʻaitoitoraʻa ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, e tā tātou tiʻaturiraʻa, i tō tātou Atua. Nō reira i teie poʻipoʻi ʻāpī, e fāriʻi ia tātou i tō tātou nau ʻorometua, tō ʻorometua Freddy mai te fenua Moʻorea mai, ʻia ora na maitaʻi paʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tō ʻorometua Freddy, e aha te huru i Moʻorea na? ʻAita, māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Nevada, i ʻō nei Moʻorea nei, mea maitaʻi i teie mahana, mea maitaʻi i roto i te Atua, māuruuru i te Atua i te fārereiraʻa, i teie poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, e tae noa atoʻa atu i tō tātou mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa, ʻāparauraʻa, nā tātou i niʻa i tā te Atua parau, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana ʻāpī. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i teie mau parau fāriʻiraʻa, tā ʻoe e faʻatae mai ra ia tātou pāʻatoʻa, e mai te mea ra, ʻua ʻāmui atoʻa mai tō tātou ʻorometua Hiro atoʻa, mai te fenua Moʻorea, ʻia ora na atoʻa tō ʻorometua Hiro, i roto i teie fārereiraʻa nō tātou, i teie poʻipoʻi ʻāpī, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau, fārerei faʻahou ā tātou, i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E, ʻoia mau, ʻia ora na te taeaʻe Nevada, ʻia ora na tō ʻorometua Freddy, tae noa atu ia Mauna, tae noa atu i te mau hoa atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻua riro ei mea hoʻi e fānaʻo, e nehenehe tātou e hōroʻa i teie nei taime, i roto i teie nei tumu parau, ʻo tātou e tuatāpapa mai i te ʻōmuaraʻa nō teie nei hepetoma, e teie ā poʻipoʻi, tē vai ʻoe e haere i te tahi mau tumu parau, ʻo tā te ʻāpōsetolo Paulo e hinaʻaro ʻia faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, hoʻi i te parau nō teie nei ʻaroraʻa rahi, ʻo tei tupu na, e tē tāmau noa ia i te tupu i teie nei mahana. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Hiro. Nō reira, hou tātou e haere roa atu ai, mau faʻahaʻamanaʻo nā vau ia tātou i tā tātou nūmera niuniu, ʻaita te reira i taui, te 40 45 59 e te 60, 40 45 59 e te 60, tā tātou ia nūmera niuniu, i te pū radio nei, Te Reo Te Tiʻaturiraʻa, mai te peu noa atu, tē vai ra te tahi ia mau manaʻo tā ʻoutou e hinaʻaro ra, e ui mai paha, ʻaore rā, mau manaʻo tautururaʻa, tā ʻoutou atoʻa e hinaʻaro ra, e hōroʻa mai, i au hoʻi ia tā tātou tumu parau e tuatāpapa nei i teie hepetoma nei. Nehenehe ʻoutou e tāniuniu mai, tē vai ra hoʻi ia tō tātou mau taeaʻe, e haʻapaʻo mai i te reira niuniu tā tātou, e hōroʻa mai i te reira mau parau i rotopū ia mātou nei. E tae noa atu ia ʻoutou, e mātaʻitaʻi mai ra te faʻanahoraʻa, i nā ʻapi e piti nei, nehenehe atoʻa ia ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou mau manaʻo, e pāpaʻi te tahi paha mau uiraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro ra e ui, i tō tātou nau tāvini, nā ʻorometua toʻopiti nei, nehenehe hoʻi ia ʻoutou e pāpaʻi atoʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā, mau manaʻo faʻatau aroha paha tā ʻoutou e hinaʻaro ra e faʻatae mai, nehenehe atoʻa ia ʻoutou e pāpaʻi mai i te reira mau manaʻo atoʻa. Terā ia te tahi mau manaʻo mātāmua roa nō tātou i teie poʻipoʻi nei, haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E hou tātou e ʻōmua atu ai i tā tātou faʻanahoraʻa, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Hiro, mai te peu nehenehe e ʻāmui ia tātou i roto i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi. Nā reira, e pure anaʻe i tō tātou Atua. ʻOia mau tō mātou Atua, te Atua mana hope ra ʻo Iehova, ʻo tā mātou hinaʻaro i te haʻamāuruuru, māuruuru nō te mea, tē hōroʻa faʻahou nei ʻoe i te fānaʻo nō mātou i teie nei poʻipoʻi. Roto i teie nei taime i hōroʻahia mai, ʻia nehenehe ʻia vauvau i teie nei mau tumu parau, e ʻia nehenehe te mau manaʻo ʻia ʻōhie i te māramaramahia, taʻatoʻaraʻa o tē faʻaroʻo mai nei i roto, nā roto hoʻi i teie nei mau faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa. Nō reira, ʻia arataʻi ʻoe i teie nei tāuʻaraʻa parau nā mātou, mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te mea e faʻaoti atu ai i teie nei tāpura ʻohipa nā mātou. Tā mātou teie nei pure, e ani tāparu atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i tō tātou pureraʻa, e tō ʻorometua Hiro. E nō reira, nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie poʻipoʻi ʻāpī, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Freddy Taputu, mai te peu nei ē, e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo, review-raʻa i te tumu parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te reira aniraʻa, ʻia review-hia atu, haʻapotohia atu te mau manaʻo rarahi tā tātou i tuatāpapa e i paraparau mai inanahi nei. Koia te faʻahaʻamanaʻoraʻa noa ia tātou, te taʻatoʻaraʻa o te tuatāpaparaʻa, tei roto ia i te ʻEpititore a Pauro i tō ʻEfetia, i niʻa i terā manaʻo ē, nā hea tātou ʻia peʻe noa i te Metia i te mau taime atoʻa, e hau roa atu ā i te mau taime nā roto ai tātou i te fifi. ʻUa tano maitaʻi ia teie tumu parau nō teie tuhaʻa nei, nō teie mau mahana nei, nō te mea tei roto hoʻi tātou i te mau taime fifi, e te reira mau fifi, eʻita e haere atu i te itiraʻa, e haere noa i te rahiraʻa. E māuruuru ia i te Atua, i te mea ʻua hōroʻa mai ʻōna i te reira, teie ʻEpititore, ʻia tuatāpapa maitaʻi tātou, e ʻite ai tātou e mea nā hea tātou e manuia ai, ʻia nā roto anaʻe tātou i te mau fifi, ʻo tei tano maitaʻi i teie tau tā tātou e ora nei. Nō teie hepetoma, te upoʻo parau tā tātou e tuatāpapa nei, terā ia e nā ʻō ra ē, te piʻiraʻa e tāpeʻa māite, te piʻiraʻa e faʻataehia mai nei i te mau tamariʻi nā te Atua, ʻia tāpeʻa māite, ʻia mau pāpū rātou, mai terā hoʻi tā Ietu e parau ra ē, ʻo te mau pāpū e tae roa atu i te hopeʻa, e ora ia. Tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto i te ʻEfetia pene 6, ʻīrava 10 e te ʻīrava 11. Faʻataʻa paʻi ē, nā hea tātou ʻia tāpeʻa māite e tae roa atu i te hopeʻa. Tē nā ʻō ra ē, tēnā na, e au mau taeaʻe, ʻia itoito ʻoutou i te Fatu, e i tōna ra pūai rahi. ʻA ʻahu na i te haʻana tamaʻi atoʻa a te Atua ra, ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia pātoʻi atu i te mau rāveʻa paʻari a te tiʻaporo ra. Inanahi nei, tā tātou tumu parau i tuatāpapa mai inanahi nei, terā ia e nā ʻō ra, ʻia roaʻa ia tātou te pūai i roto i te Metia. Faʻataʻa paʻi ē, tē faʻaitoitohia mai ra tātou ʻia hiʻo iā Ietu Metia, e ʻia roaʻa atoʻa mai ia tātou terā itoito e vai ra i roto iāna, ʻia au ia i te ʻīrava e hōroʻahia mai ra, e ʻo tē nā ʻō ra ē, ʻia itoito, tē nā ʻō ra ē, tēnā na, e au mau taeaʻe, ʻia itoito ʻoutou i te Fatu, e i tōna ra pūai rahi. Faʻahaʻamanaʻoraʻa noa, te manaʻo rahi tā tātou e tāpeʻa noa mai ra, ʻoia hoʻi teie mau parau tā Pauro e faʻatae mai nei, e nā hea parau, e parau terā o te tano i roto i te parau nō te nuʻu, nō te faʻehau, nō te nuʻu, nō te ʻaroraʻa. Faʻahaʻamanaʻo noa mai ra ē, tātou, tei roto tātou i te tahi ʻaroraʻa, e terā ʻaroraʻa, ʻua taiʻohia atu inanahi nei, ʻua haʻamata i te raʻi nā mua roa, i roto i te ʻĀpōtarupo i te pene 12, mai te ʻīrava 7 e tae roa mai te ʻīrava 9. ʻO Tātani ia, tei hinaʻaro e ʻaro i te Atua, tei hinaʻaro e faʻaʻore i tā te Atua ture, e ʻeiaha e auraro i te Atua, e ʻeiaha e auraro i tā te Atua ture, e rave noa rā mai tāna hinaʻaro ra, ʻeiaha e faʻariro ʻaha i te Atua, e nā te Atua e parau mai, ʻōna e rā te Atua, e nāna hoʻi e faʻataʻa i te mea maitaʻi, tāna e manaʻo ra e mea maitaʻi, e te mea ʻino, tāna e manaʻo ra e mea ʻino, e ʻeiaha e rave. Terā ia ʻo Tātani ia. E ʻua tītirihia mai ʻōna i roto i teie ao. E ʻia tītirihia mai ʻōna i roto i teie ao, haere mai nei ʻōna e haʻavare atoʻa i te taʻata. Tei pāpaʻihia ia i roto i te Tenete, te pene 3, mai te ʻīrava 1 tae roa mai te ʻīrava 7. ʻUa riro te taʻata i roto i te reira haʻavare. ʻUa vare te taʻata, te auraʻa, ʻua vare ia te taʻata i terā parau i tā Tātani ē, mea ʻino iho ā te Atua, mea ʻino iho ā tā te Atua ture, eʻita hoʻi e tano ʻia haʻapaʻo i tā te Atua ture. Teie nei, ʻua hōroʻa mai rā te Atua i te tahi rāveʻa, nō te mea te taʻata, eʻita ʻōna e matara faʻahou, terā riroraʻa ʻōna iā Tātani, eʻita ʻōna e matara faʻahou nā roto i tōna pūai, e ʻati, e māuiui, e autā noa, tāna māʻa e te roimata i te mau mahana atoʻa, e ʻaita tāna e rāveʻa e matara ai ʻōna. Teie nei rā, ʻauaʻe maoti te Atua, ʻua ineine te Atua hou te tumu o teie nei ao i te faʻaineineraʻa i te tahi rāveʻa nō te taʻata ʻia hara noa atu, ʻia fifi noa atu ʻōna, e taua rāveʻa ra, ʻo Ietu Metia ïa. Terā i faʻaʻitehia i roto i te Tenete, i te pene 3, e te ʻīrava 15, e te mau parau atoʻa tē faʻaʻitehia ra i muri mai, ʻo te haʻapāpūraʻa ïa nō niʻa iho i teie Faʻaora ʻo Ietu, te huaʻai o te vahine, e haʻapaʻo i te ʻohipa tāna e haere mai, haere mai ʻōna e vāvāhi i te haʻavare a te tiaporo. E ʻua manuia ʻo Ietu, ʻia tae i te hopeʻa roa i niʻa i te tātauro. Mea rahi Ietu i te manuiaraʻa, nō te mea ʻua auraro maitaʻi ʻōna i te Atua, te mau faʻaueraʻa atoʻa, te ture a te Atua, ʻua auraro maitaʻi ʻōna e tae roa atu ra i te hopeʻa, i te pohe, te pohe tātauro, te auraʻa, ʻua haʻapaʻo maitaʻi ʻōna i tā te Atua mau ture atoʻa e tae roa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra, e ʻua parau ʻōna ē, ʻua oti. Te auraʻa, ʻua tomo roa mai ʻōna i roto i te vāhi tei reira te taʻata i te tāpeʻaraʻahia e Tātani, ʻua haere mai ʻōna e tiʻi mai ia tātou, e nō te mea ʻaita ʻōna e hara, ʻaita tāna e hara, ʻaita e tiʻa roa ia Tātani ʻia tāpeʻa i te taʻata, nō te mea ʻua ʻaufau Ietu nā roto i tōna ora, e ʻua parau Ietu, hōroʻa mai. E ʻua tano te ʻohipa tā Ietu i ravehia, ʻia au i te hinaʻaro o tōna metua, e nā te aha i haʻapāpū mai ʻua tano, i te mea ïa, ʻua faʻatiʻa faʻahou mai te Atua ia Ietu mai te pohe mai, ʻua haʻaparahi roa ia Ietu i te torono, i tōna pae ʻatau, nō te haʻapāpūraʻa ē, tō ʻoutou ora i teie nei, ʻo Ietu, e terā Ietu i pohe, ʻaufau tā tātou tārahu, terā Ietu i tiʻa faʻahou mai, terā Ietu i reva i te raʻi e te tere maʻa tau, ʻo taua Ietu nei ā te hoʻi faʻahou mai nō te haʻaparahi roa ia tātou i roto i terā vāhi tei reira te hau. Teie e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, e tuʻu pauroa ïa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, mai te Atua iho i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu nō te mau tāpura ʻohipa atoʻa tāna i hinaʻaro i te rave, i te taime nō te poieteraʻa, e i te taime atoʻa nō te faʻaoraraʻa, e i terā atoʻa taime, hoʻi mai Ietu nō te faʻaoti nehenehe roa, e tuʻu faʻahou atu i te mau mea atoʻa i roto i te ʻapu rima o te Atua, terā tātou e parau ra, ʻohipa e oti nehenehe maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, Freddy, i roto i te reira mau manaʻo nehenehe roa tā ʻoe i tātara mai ra nō tātou, ʻia au i te mau parau tā tātou e hiʻo mai inanahi nei, e nō reira te tahi manaʻo nō tātou ïa e faʻaroʻo mai ra, nō tātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, te tahi manaʻo, manaʻo piʻiraʻa te reira, teie ia tātou. I roto paʻi i te mau parau tā tātou e faʻaroʻo mai ra, mau parau teie nō ʻō mai tō tātou Atua ra, ʻo ʻoe e faʻaroʻo mai ra, mai te peu tē vai ra te tahi hoa, ʻaore rā te mau fētiʻi, e nehenehe atoʻa tātou e paraparau atu ia rātou. ʻIa nehenehe rātou ʻia tūʻati mai i roto i te mau haʻapurororaʻa, ʻia nehenehe atoʻa te reira mau parau, ʻia fānaʻo atoʻa rātou i te reira mau parau tā ʻoutou e faʻaroʻo mai ra. Te tahi noa ïa manaʻo, tautururaʻa tātou te tahi e te tahi, ʻia nehenehe teie mau parau atoʻa ʻia faʻaroʻohia nō te mea e parau rū teie nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia vai ara noa i roto i tō tātou oraraʻa, i roto hoʻi rā i te parau nō teie aroraʻa tā tātou e paraparau nei i teie ʻāpī mai tā tātou i ʻōmua mai i teie hepetoma nei. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Freddy nō te reira mau manaʻo atoʻa. Nō reira, tē haere ra tātou i niʻa iho i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie ʻāpī, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te aroraʻa rahi i te ʻEpititore a Paulo. ʻAore rā te aroraʻa rahi i roto i te mau ʻEpititore a Paulo. Le grand conflit dans les lettres de Paul. Te reira tā tātou upoʻo parau nō teie ʻāpī. E nō reira, e mau parau faufaʻa rahi ïa teie nō tātou, ʻia tuatāpapa ʻāmui tātou, ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia ʻohipa mai i roto ia tātou, e ʻia tauturu ia tātou i te māramarama i te mau parau, e ʻia nehenehe te reira mau parau ʻia vai, ʻia vai i roto i te papa o tō tātou ʻāʻau. Nō reira, tā tātou uiraʻa mātāmua roa tā ʻoia e hinaʻaro ra e faʻatae i tō tātou ʻorometua Hiro, tei roto i te puta Roma, Roma i te pene 13, taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 11 e te ʻīrava 12. Te uiraʻa noa tā hinaʻaro ra i te ui, tēnā, tē parau ra paʻi Paulo ē, ʻua tae i te hora araraʻa o tō tātou taʻoto, e i roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra e haʻapae i te mau ʻohipa o te pōiri. E te uiraʻa tā e manaʻo ra e ui paʻi ia tātou. Nō te aha i tae mai ai teie huru piʻiraʻa mai roto mai paʻi ia Paulo, mai te peu ē tē parau ra Paulo ē, ʻua tae te hora araraʻa, terā tōna auraʻa, te auraʻa, tē taʻoto ra ïa, e tē hinaʻaro ra ïa e Paulo e parau mai ia tātou ē, ʻua nava'i paha terā taʻotoraʻa, mea maitaʻi te taime e ara mai. E muri mai, e haʻapae i te mau ʻohipa o te pōiri, roto ia i te ʻīrava 12. E nehenehe ānei ʻoe, e te ʻorometua Hiro, e taiʻo mai i teie parau, teie nau ʻīrava nei, Roma pene 13, e te ʻīrava 11, ʻīrava 12. Māuruuru maitaʻi. Ia, te taiʻo ra tātou Roma i te pene, roto i te ʻīrava 11, te ʻīrava 12, nā ʻō ra: E nā reira hoʻi tātou, nō te mea ʻua ʻite tātou, ʻua tae roa i te hora e araraʻa tō tātou taʻoto, ʻua fātata hoʻi tō tātou ora i teie nei, i tō tātou faʻaroʻoraʻa ra. ʻUa poto roa te ruʻi, ʻua fātata roa te ao. Teie nei, e haʻapae atu tātou i te mau ʻohipa i te pōiri, e ʻahu tātou i te ʻahu o te ao. Roto i teie nei ʻīrava o tā ʻoe e pūpū mai nei nō tātou, e i taua parauraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, mea tiʻa roa ʻia haʻapāpū, ʻia haʻamāramarama maitaʻi tātou, tae noa atu i te mau taʻata ʻo tē faʻaroʻo mai nei roto i teie nei faʻanahoraʻa. Nō tāua i tae nei mā, e te ʻorometua Fereti, mea ʻōhie roa tāua ʻia tuatāpapa te parau nō teie nei mau tāpaʻo, te parau nō te pō, te parau nō te ao, te parau nō te mau faʻanahoraʻa, nō te taʻotoraʻa, nō te vaiaraʻa, nō te mea e tāuʻaraʻa parau hoʻi nō te reira mau taʻata, ʻo tē taiʻo nei te parau nā te Atua, ʻo tē pure nei te Atua. Tāmata rā tāua i te feruri i te mau taʻata, ʻaita rātou e taiʻo i te Pīpīria, ʻaita rātou e tiʻaturi i te Atua, ʻaita rātou e tiʻaturi i te mea pāpaʻihia. E uiui noa rātou, tē aha ra rātou, e aha te paraparau tā rātou parau, te parau nō teie nei ʻaroraʻa, teie nei tamaʻiraʻa. ʻAita e tamaʻi tōʻu nei, tei ʻō paha i Rūtia mā, tei ʻō paha i Irania, ʻaore rā Irātia, ʻaita paha e tamaʻi ʻō nei, e te vāhi o tāʻu hinaʻaro ʻia pāpū mai e tātou i roto i teie nei tumu parau, tēnā ʻoe ra paʻi te ʻaroraʻa rahi, i roto i teie nei mau rata a Paulo, te ʻepisetole a Paulo. E uiui tātou i terā manaʻo, tei roto hoʻi tātou i te hōʻē tamaʻi. E, ʻoia mau, nā vai haʻapāpū mai? Nā te parau nā te Atua, nā te Pīpīria e faʻaʻite mai ia tātou ē, ʻua tupu na te tahi tamaʻi rahi i roto roa i te raʻi, nō te mea ʻaita ʻo Rutifera i hinaʻaro i te auraro faʻahou i te Atua, te tumu ia i teie nei tamaʻi i tupu ai. E te reira tamaʻi, ʻua haʻamata mai, ʻaita rā i faʻaoti atura, tē tāmau noa ra tātou i te tamaʻi, e te mea e au tātou ʻia feruri ē, tei rōpū roa tātou roto i teie nei tamaʻi, i rotopū i te maitaʻi e te ʻino, rotopū i te Tātane e ʻo te Atua iho. Te uiraʻa rā tātou e au ʻia ui, ʻua hinaʻaro ānei tātou e tiʻaturi i roto i te parau nō te ʻohipa ʻo tei tupu, ʻo tē tupu nei, e tupu ai i mua nei. Nō te mea te vāhi peʻapeʻa, mea iti roa te taʻata e tiʻaturi ra ē, tē vai ra teie nei tamaʻi rahi. Nō te aha e parauhia e tamaʻi rahi? Nō te mea, ʻaita terā tamaʻi ʻumia noa i Tahiti nei, ʻaore rā ʻumia noa i Pōrīnetia Farāni nei, ʻaore rā ʻumia noa i ʻEuropa noa, ʻaita. E ʻere ʻo, i te parau nā te Atua, te ao atoʻa nei, nā vai i hāmani teie nei ao? Nā te Atua iho. E roto i teie nei faʻanahoraʻa o tāna i ʻōpua mai mai te ʻōmuaraʻa, tē vai ra hōʻē, ʻaita ʻōna i māuruuru, tē vai ra hōʻē ʻo tē ʻimi i te mau rāveʻa ʻia aro i te Atua. Nō te aha? Nō terā hoʻi ʻāʻau teʻoteʻo, tāna i hinaʻaro i vaiiho, ʻia nehenehe ʻōna ʻia riro atoʻa mai, ʻua hinaʻaro atoʻa ʻōna i riro mai mai te Atua ra. E nō te mea, ʻaita ʻo Rutifera i hinaʻaro i te auraro, i te peʻe i tōna Atua ʻo tē hāmani mai iāna, te reira ia te ʻohipa ʻo tei tupu, e te ʻohipa ia o tātou e fārerei i teie nei mahana, nō te aha teie nei mahana hoʻi, i nō tātou e mātaʻitaʻi nei i roto i te ʻāfata teata i te mau mahana atoʻa. Nō te aha terā mahana hoʻi, tē nā ʻō ra te parau, tē haʻapāpū ra te parau nā te Atua, te taime te hara i ō mai i roto i te fenua, roto i tō tātou nei oraraʻa, i niʻa i teie nei paraneta, nō te mea ʻua tiʻavaruhia mai te ʻenemi, e hōʻē tuhaʻa i niʻa i te toru o te mau merahi, ʻua tiʻavaruhia mai i te fenua nei, te tumu ia tātou e ora i roto i teie nei oraraʻa, e ʻere te oraraʻa ʻoaʻoa noa i te mau mahana atoʻa, nō te mea, tei rotopū roa mai ʻo Tātane ia tātou. E nō te mea, tei ʻō nei ʻōna, e ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa, ʻia aha? ʻIa nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻāpiti atu iāna, i roto i terā ʻaroraʻa o tāna i hinaʻaro, e ʻere nā te taʻata i hinaʻaro, nāna i hāmani, nāna i faʻanaho, nāna i ʻore hinaʻaro i auraro i te Atua, i auraro i te Atua, te tumu ia teie nei tamaʻi rahi e tupu noa ai, tae roa mai i teie nei mahana. E aha tō tātou manaʻo, tātou e faʻaroʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa? Tiʻaturi rānei tātou i te parau nō teie nei tamaʻi? E tiʻaturi rānei tātou e faʻaea teie nei tamaʻi? Maoti rā te parau nō te Atua e haʻamanaʻo mai ia tātou, e, ʻoia mau. ʻUa haʻamata, e faʻaoti atu ʻōna i te hōʻē, i te tahi hōʻē taime. Hou rā te reira faʻanahoraʻa e oti roa ai. Te tumu ia tātou e paraparau i teie nei mahana. Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua ʻia nehenehe te taʻata ʻia tiʻa, ʻia haʻapārare, ʻia faʻapūroro, ʻia faʻaara atu i te mau taʻata atoʻa, ʻaita rātou i ʻite. ʻOhipa e tupu nei, terā te mau ʻohipa i tupu na. E tupu ā i teie nei mahana, e tupu ā i mua ia tātou. Teie nei, terā ia te parau mātāmua nō te parau nō teie nei ʻaroraʻa rahi. Haere noa atu tātou i te hea atu i te fenua tātou haere tāpuni, teie nei ʻaroraʻa, tei roto pū noa ā teie nei ʻaroraʻa i oti atu ra. Teie nei, te uiraʻa nō tātou, ʻua hinaʻaro ānei tātou e tiʻaturi i terā parau nō terā ʻaro, nō te mea, mai te peu ʻua tiʻaturi tātou i te parau nō teie nei ʻaroraʻa, ʻua tiʻaturi atoʻa tātou e, i te Atua iho. E ʻua tiʻaturi atoʻa tātou i terā faʻanahoraʻa o tā te Atua nō tātou, ʻoia hoʻi, te faʻaoraraʻa i te mau taʻata ʻia haʻapaʻo ia, ʻia rātou i teie nei faʻanahoraʻa hape, faʻanahoraʻa ʻino, tā Tātane i ʻōpua nō te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia pohe atoʻa mai iāna, nō te mea ʻua ʻite ʻo Tātane e pohe hoʻi ʻōna i te hōʻē mahana. Tātou rā, ʻua ʻite atoʻa tātou, e ora tātou mai te peu e maʻiti tātou i te Atua, e i tōna mau hinaʻaro. Terā paʻi te tahi mau manaʻo mātāmua roa, te tiʻaturi i te parau nō te taʻotoraʻa, nā te ʻorometua Freddy e te reira haʻapāpū mai ia tātou, e aha mau ā te parau nō te taʻotoraʻa, e nā vai terā piʻiraʻa, e nō vai terā piʻiraʻa, terā, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro, nō te reira mau ʻōmuaraʻa parau, i roto hoʻi te parau nō teie ʻaroraʻa, tā tātou e ʻore paha e tāʻu atoʻa nei, e te ʻaroraʻa nō tā tātou e mātaʻitaʻi nei i roto i te mau parau ʻāpī, terā ia ʻaroraʻa i terā pāteria, i terā pāteria, terā fenua, i terā fenua. Tā tātou ia mātaʻitaʻi ra, e mea ʻitehia paʻi ia te reira. E teie rā ʻaroraʻa tā tātou e paraparau nei i teie mahana, maoti rā terā ʻaroraʻa i tā tātou e ʻite atu ra, terā ia ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino, i roto i te Atua e ʻo Tātane. E te tupu noa ra te reira ʻaroraʻa e mai tā tō tātou ʻorometua Hiro e faʻahiti ihora, tē vai ra hoʻi tōna ʻōmuaraʻa, e ʻua ʻōmua mai ai i te raʻi, e tē vai atoʻa ra tōna hopeʻaraʻa, e hopeʻaraʻa hoʻi tō te mau mea atoʻa, e tā tātou ia e tiʻaturi nei, i roto i te reira ʻaroraʻa, e mea maitaʻi nō tātou ʻia maʻiti i te hia pae, te hia pae i tātou i te vairaʻa. Tē ʻō nei i roto i terā pupu e arataʻihia ra i terā ʻenemi rahi, ʻaore rā, ʻua maʻiti tātou i te mahana e, tō tātou tenerara rahi i te mahana maoti rā tō tātou ia Fatu Ietu. E ʻo ia tātou i te mahana, ʻia maʻiti e te hia tātou i te vairaʻa, te hia pupu. Nō te mea ʻaroraʻa rahi teie tā tātou e ʻaro nei i te mahana. E tāʻu e hinaʻaro nei e ani atu ai tō tātou ʻorometua Tāputu i roto hoʻi i terā parau tā Pauro e parau ra e ʻua tae te hora araraʻa o tō tātou taʻoto. E ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapae i te mau ʻohipa o te pōiri, e ʻaroraʻa tō terā, e ʻaroraʻa i roto i tātou iho, e terā hinaʻaro pae tino, e rave nei, e te ʻorometua Tāputu, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe, i roto i te pene parau tā Pauro e hōroʻa mai i roto i te Roma, te pene 13, ʻīrava 11, 12, tā tō tātou ʻorometua Hiro i taiʻo mai na, e rave nei, e aha te tahi manaʻo. ʻOia, taiʻo atu ā e vai, nā tō hau e nā pāturu i terā manaʻo e hōroʻahia mai ra tō tātou te ʻorometua Hiro, e niʻa hoʻi paʻi i terā manaʻo ē, ʻia ʻore paʻi te taʻata ia nā ʻō ē, tei roto hoʻi nei i te ao i teie mahana, ʻaita paʻi e ʻaroraʻa, e nō te haʻapāpūraʻa, e ʻaroraʻa mau, e ʻaroraʻa pāutuutu, e au tātou ʻia faʻaoti maitaʻi, i tā tātou faʻaotiraʻa, ʻo vai tā tātou e hinaʻaro, i te hea pae tō tātou haʻamauraʻa i tō tātou ʻāʻau, e i reira tātou e ora ai, ʻeiaha nō te tau mai e pohe atu e tātou, nō te tau e a muri noa atu. Te auraʻa rā, mai te peu e faʻaotiraʻa e nō te tau e a muri noa atu, e ʻaore e faʻaoraraʻa, e mea e faʻaotiraʻa pāpū, nō te aha, nō te mea teie ʻaroraʻa, e ʻaroraʻa pāpū maitaʻi, mea pāutuutu maitaʻi. E nō te haʻapāpū maitaʻi tātou e tei roto tātou i teie ao, i roto tātou i te ao, e te tupu nei te reira ʻaroraʻa, i roto i te Apotarupo pene 12, te ʻīrava 12, te auraʻa, e ʻohipa teie e faʻaʻitehia mai nei tātou, ʻo tei tupu i terā taime ʻa pohe ai Ietu, reva atu ai Ietu i niʻa i te raʻi, i niʻa i te raʻi, e aha te ʻohipa i tupu, nō te mea ʻua ʻite tātou, e ʻo Tātani, e i tōna raveraʻa i te hara i niʻa i te raʻi, raveraʻa i te hara i niʻa i te fenua nei, faʻariro atu ra ʻōna i te fenua nei, e ʻōna te tiʻa o te fenua nei, nō te mea te tiʻa tā te Atua i haʻamau mai, ʻoia hoʻi ʻo Atamu, ʻua hiʻa ʻo Atamu, ea? Iāna. Nō reira ia, i haere tātou i roto i te puta Iopa, ʻia faʻahiti ia terā parau, nō te putuputuraʻa tā te Atua i faʻatupu i roto pū i tāna mau tamariʻi, ē? E ʻua haere atoʻa atu ʻo Tātani, e nō te aha, nō te mea, ʻua hinaʻaro Tātani e parau ē, ʻōna atoʻa te tiʻa, mai ia rātou e tiʻa, nō terā paraneta, nō terā paraneta, nō terā paraneta, mai te faʻaʻitehia ra i roto i te Ruta 15, mai te peu e hohoʻa 100, te hōʻē rā, hōʻē tei topa, tō tātou ia ao, e teie ao. Terā paʻi ia te tiʻa atu ra Tātani atoʻa, e haere paʻi e tiʻa nō teie ao, parau paʻi ʻōna, e tiʻa paʻi ʻōna nō teie ao, e au atoʻa iāna ʻia tomo atu i roto i terā putuputuraʻa, e tē tupu ra ia te tahi ʻāparauraʻa i roto pū iāna e te Atua. E tē hinaʻaro ra ʻōna e parau, tē taʻa ra ia ʻoutou tō ʻoutou Atua, ʻaita ʻōna i mea ra i tītau mai iāʻu, ʻo au te tiʻa o teie ao, ʻaita ʻōna i tītau mai iāʻu i roto pū atu i ʻoutou, i roto i te, tē taʻa ra ia ʻoutou, e Atua ʻino ia, e Atua haʻapaʻoraʻa ʻore, e Atua, mau parau ʻino atu ia. ʻIa tiʻa mai ra Ietu mai te pohe mai, ʻua roaʻa ia Ietu te rē, ʻia haere ra i niʻa i te raʻi, tītirihia mai ʻōna i raro, ʻaita ia tāna e parau faʻahou nō te tiʻa atu ē, ʻo vai te tiʻa o te fenua nei, ʻo Ietu ia te tiʻa o te fenua nei i taua taime ra, nō te mea ʻua roaʻa ia Ietu te rē. Teie rā ʻōna, tītauhia atu ra ʻōna, terā ia tā ia e taiʻo atu ra ia tātou i roto i te Apotarupo i te pene 12, te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e teie nei, ʻa ʻoaʻoa e te mau raʻi, e te mau raʻi ra ē, ʻo ʻoutou atoʻa hoʻi ʻo tei pārahi i reira ra. E ʻati rā hoʻi tō te fenua e tō te tai, tei raro atu na hoʻi te tiaporo ia ʻoutou na, e riri rahi hoʻi tōna, nō te mea ʻua ʻite ʻoia, e maʻa taime poto noa tōna e toe nei. Te auraʻa ra, te hia ia, te tiaporo, te ʻū nei ia, ʻaore rā tōna hinaʻaro, ʻeiaha ia te taʻata ʻia māramarama i te reira, te reira paʻi vāhi, tei raro nei ʻōna, e ʻore na te taʻata e māramarama ra, ʻaore i te, e taua, ʻaore ia nā ʻō, ʻaita ʻōna e vai nei, ʻua hia roa atu ra ʻōna i te rohe mai te, i tāna mau faʻanahoraʻa atoʻa, nō te haʻafifi te mau tamariʻi nā te Atua, nō te mea, tōna ʻenemi i raro nei, i niʻa i te raʻi ʻo te Atua, i niʻa i te raʻi ʻo Ietu, i teie nei i raro nei, tōna ʻenemi, e tāna mea riri rahi roa, terā ia mau taʻata e peʻe atu ra i te hinaʻaro o te Atua, i tā te Atua parau, i tā te Atua ture, nō te mea, mea riri roa ia nāna te reira feiā e haʻapaʻo ra i tō te Atua hinaʻaro, e hinaʻaro ʻōna e haʻamou. E aha ia, e aha te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, te reira, mai te peu ē ʻaita e moʻe ra, ʻaita paʻi i te hea ra, mai terā ia tā te taeaʻe, tā tō tātou ʻorometua e parau ra, e haere tātou i roto i te parau nā te Atua, mai te peu mea ʻaravihi teie ʻenemi ʻo Tātani, te pārai paʻi i tō tātou mata, nā te parau noa ia nā te Atua e haʻapāpū mai ia tātou ē, tei ʻō te ʻāfaroraʻa, e tei ʻō te fifi ra. Nō reira, e tāmau aʻe hoʻi te piʻi i tō tātou mau taeaʻe, e hoʻi mai i te Atua ra, te reira paʻi te papa ture i roto i te faʻanahoraʻa paʻi e peʻe, terā faʻanahoraʻa peʻe, e ana ʻoe, e peʻe vau i te Atua, e peʻe vau i tāna ture, e ʻite vau e parau faʻahou ē tā te Atua ture e mea ʻino, nō te mea te Atua, e Atua maitaʻi roa, ʻo tei aroha mai, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti. Te auraʻa ra, haere mai ia tāna tamaiti nō te faʻaʻite ia tātou ē, terā Atua, e Atua maitaʻi roa, e tāna ture, e ture maitaʻi roa. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Ioane 1, pene 3 e te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻaita ʻōna i haere mai nō te faʻaʻore i tā te Atua ture, haere mai rā ʻōna nō te faʻaʻore i te hara. E terā paʻi hara tātou i ʻati ai. Te reira tāna i faʻaʻore mai, te auraʻa ra, ʻia tae anaʻe hoʻi i te pae hopeʻa roa, e hoʻi mai hoʻi te taʻata e tō te ao atoʻa i te ʻiteraʻa, te Atua hoʻi tei tano, e Atua maitaʻi hoʻi, e te mea tano aʻe hoʻi, ʻia peʻe tātou i tāna ture, e auraro tātou i te Atua e tāna ture, nō te mea, e Atua maitaʻi, mea maitaʻi atoʻa i tāna ture. Teie nei, i hoʻi mai tātou i roto i te faʻaitoitoraʻa paʻi tā ʻoe e faʻaitoito mai nei, i roto i te Roma i te pene 13 e mai te ʻīrava 1, 11, e hiʻo ia tātou ē, e aha ia, e aha paʻi ia terā mau mea e faʻaauhia ra i te taʻoto, e te faʻaitoitoraʻa ʻia ara mai, e mea nāhea ia ʻia ara mai tātou, e parauhia ai tātou ʻua ara mai tātou. Te taʻoto, terā ia, ʻia topa ana i roto i terā, e aha, te ʻōturo, tē nā ʻō ra, e nā reira hoʻi tātou, nō te mea ʻua ʻite tātou ē, ʻua tae roa i te hora araraʻa tō tātou taʻoto, ʻua fātata hoʻi tō tātou ora i teie nei, i tō tātou faʻaroʻoraʻa ra. Te auraʻa, ʻia hiʻo nei tātou i tō tātou oraraʻa i teie mahana, i pihaʻi hoʻi terā parau faufaʻa ē, ʻua fātata roa te ora i te tae mai, te auraʻa i teie mahana, mea uiui paʻi tātou te tāmaitaʻi ē, ā, ʻua fātata roa, nō te mea i ʻite tātou i te huru o te oraraʻa i roto i teie ao, tē haere noa atu ra i roto roa i te ʻinoraʻa, e pāpū maitaʻi ē, i tō tātou manaʻo ē, e au hoʻi, e au hoʻi paʻi te tahi faʻaʻāpīraʻa ʻia tupu. Ahani rā e hiʻo nei tātou i te ao e tē maitaʻi noa ra, e nā ʻō ai tātou, ā, ʻaita, nehenehe e tiʻa i te ʻino ia, ʻaita e ʻino roa. Tē hiʻo ra rā tātou i teie mahana, tē haere noa atu ra teie ao i te ʻino-roa-raʻa, tē ātea noa atu ra te taʻata i tā te Atua parau, te auraʻa, ʻaita te taʻata e haʻapaʻo faʻahou ra i tā te Atua parau, nā te haʻapāpū mai, nā te ʻohipa e tupu ra. Teie nei, te arataʻiraʻa ia tātou e hoʻi i te Atua ra, e piti faʻanahoraʻa i roto i teie nei ao, e piti hoʻi te haʻapāpūraʻa, e piti mahana haʻamoriraʻa, hōʻē tei au i tā te Atua ture, hōʻē ʻaita. Tā tātou, tē nā ʻō roa, tei hea tā te Atua, e tei hea e ʻere i tā te Atua. E te paʻari, te peʻeraʻa i tā te Atua, e te auraroraʻa i tā te Atua. E aha te mau mea e faʻataʻoto nei, te mau mea ïa o te tino. E aha te mau mea e faʻaara ia tātou, te mau mea e noaʻa i te vārua ra. E te Atua e vārua, e tē nā ʻō mai ra te Atua, e aroha, terā ïa mau ʻīrava nā roto mai te ʻīrava vaʻu e haere mai, ā. E terā taʻata e aroha ra, terā ïa taʻata, tē haʻapaʻo ra i te ture, mai te peu ē, e taiʻo noa atu paʻi vau, ā. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻeiaha, mai te ʻīrava vaʻu mai. E tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoutou ei ʻamu tārahu nā te taʻata atoʻa, ʻāreʻa rā, ʻia aroha atu te tahi, te tahi, ʻo tei aroha atu ʻoia ia vetahi ʻē, ʻua haʻapaʻo ïa i te ture. ʻO teie hoʻi, ʻeiaha ʻoe e faʻaturi, ʻeiaha ʻoe e taparahi noa i te taʻata, ʻeiaha ʻoe e ʻeiā, ʻeiaha ʻoe e ʻite haʻavare, ʻeiaha ʻoe e nounou, e tē vai ra te tahi ture, ʻua hope roa ïa i roto i teie nei parau ē, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe ihona. E ʻore hoʻi te aroha e hāmani ʻino i te taʻata tupu, te au maoti te aroha i te ture. Te auraʻa, nā hea te ʻohipa e tupu ai, ʻia nehenehe hoʻi te ture i haʻapaʻohia, mai tā te Atua e hinaʻaro mai ra, ʻoia hoʻi, ʻia hoʻi ïa te taʻata i te Atua ra, e aroha te Atua, e ʻia hiʻo i te reira aroha, mai nā roto ia Ietu, te haereraʻa mai, e mea nāhea Ietu i te faʻanahoraʻa mai, te ora mai te ora, ʻua auraro Ietu e tae roa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro, ā, i tuʻuhia Ietu e iʻoa i hau ʻē i te mau iʻoa atoʻa, faʻaʻī e i te mau vaha atoʻa, ʻo Ietu te Fatu, e te hopeʻaraʻa o te reira faʻaʻīraʻa i tā Ietu, ʻua ʻite faʻahanahana ïa, te Atua ïa, terā Atua i nā ʻō mai ē, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻia haʻamoʻahia ïa. ʻIa, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Feredi, nō te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou, tātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi atoʻa mai ra, i te mau parau, i te mau parau mau ana, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra i mua ia tātou, i roto hoʻi i teie aroraʻa e tupu noa ra e tae mai ai i teie mahana, e tupu ā ʻoia. Tētahi manaʻo e te ʻorometua Hiro, i reira i roto i te Torota te pene 2 ʻīrava 15, e aha paʻi tā Pauro e faʻaʻite mai nei, nō niʻa i te feiā hau e te feiā mana. ʻIa au paʻi te taiʻo ra, taiʻo roa atu paʻi nō tātou, ā? Torota te pene 2 ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, e pau aʻera iāna te feiā hau, te mana, e te mana ra, faʻariro atu ra ia rātou e hiʻo ra i te vāhi ātea, mā te ʻumere i niʻa iho ia rātou i te tātauro nōna ra. E aha tā teie parau e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou i teie poʻipoʻi nei, Torota te pene 2, ʻīrava 15. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ā. E taiʻo ā, nō te aha ʻo taiʻo ïa nā ʻoe, ā. Tē nā ʻō ra, e pau aʻera iāna te feiā hau e te mana ra, faʻariro atu ra ia rātou e hiʻo ra i te vāhi ātea, mā te ʻumere i niʻa iho ia rātou i te tātauro nōna ra. I roto i teie nei aroraʻa, ʻua haʻamata hoʻi ra tātou i te paraparau nō teie nei aroraʻa. Tē vai nei ʻoia mau, tē vai mau ānei, mau nei rā teie nei aroraʻa, ʻoia mau, te haʻapāpū mai te ʻētero nā te Atua, tē vai ra teie nei aroraʻa. Teie nei, ʻo vai te mau faʻanahoraʻa, mai tā ʻoe e parau ra te mau teneira ra, ʻo vai te mau feiā faʻanaho, tē vai ra hoʻi paʻi te Atua, ʻo tei poiete ia tātou, ʻo tei hāmani ia tātou, terā atu i te hepetoma, ʻo Tātane, ʻo tei ʻore hinaʻaro te auraro. Teie nei, e hiʻo paʻi ia tāua, e aha te mau faʻanahoraʻa, e aha te mau faʻanahoraʻa ʻohipa, ʻo tā te Atua e faʻanaho nei, nō tōna pupu taʻata, ʻia nehenehe rātou ʻia manuia i roto i teie nei aroraʻa. E hiʻo atoʻa mai tātou, e aha te ʻohipa ʻo Tātane e faʻanaho nei, i roto i tōna oraraʻa, i roto i te mau faʻanahoraʻa, i roto i teie nei tōtaiete, ʻia nehenehe paʻi te taʻata ʻia piri i tōna pae, ʻia maʻiti haere i tōna pae. Teie nei mahana, parau mau, e rave rahi mau taʻata e parau ra ʻaita, ʻaita vau e hinaʻaro e te o roto i teie nei aroraʻa. Te mea faufaʻa roa roto i teie nei aroraʻa. ʻAita tātou e nehenehe e parahi noa i rōpū, mā te parau ē ʻaita, ʻaita vau roto i teie nei aroraʻa. Roto i teie nei aroraʻa, roto i teie nei ao, roto i teie nei tōtaiete, e au tātou ʻia rave i te tahi maʻitiraʻa, tei hea roa, tei hea pae tātou. Nō te mea ʻaita tātou e nehenehe e haʻaʻano i rōpū. Mai te peu e haʻaʻano tātou i rōpū, tē vai ra hoʻi terā mana e huti ia tātou. E mai te peu ʻaita tātou e aro ra, faʻahiti ora tātou i terā parau nō te taʻata ʻo te taʻoto ra. ʻO te taʻata ʻo te taʻoto ra, ʻaita ʻōna e ʻohipa, ʻaita ʻōna e ʻite i te ʻohipa e tupu ra, ʻua haʻati ra iāna. Terā ïa tōna auraʻa, nehenehe te taʻata e haere mai, e haru mai tōna rima, e huti, e ʻume iāna, ʻaita ʻōna e ʻite, nō te mea tē taʻoto ra ʻōna. Terā ïa tōna auraʻa, roto i teie nei faʻanahoraʻa, e au tātou ʻia vai ara, e au atoʻa tātou ʻia aha, ʻia rave i te tahi ʻohipa, e aha te ʻohipa e au ʻia rave. ʻIa māʻiti tei hea roa pae tā tātou e hinaʻaro ai, roto i te aroraʻa. ʻEita paʻi tātou e nehenehe e tiʻa noa i rōpū, mā te parau ē, ʻaita vau e hinaʻaro e aro. E aroraʻa teie, e au tātou ʻia rave i te māʻiti, ʻaore rā, e riro atu tātou i te tahi pae, nō te mea, te taʻoto noa ra ia tātou mai te peu ʻaita tātou e rave ra i te tahi tuhaʻa ʻohipa. E au tātou ʻia māʻiti. E ʻia māʻiti tātou i te peʻeraʻa mai i tō tātou Atua, tē vai atoʻa ra tāna mau taʻahiraʻa. ʻUa hiʻo mai tātou inanahi roto i te parau nō Ietu, nō te mea, te reira te pūai, te reira te mana e roaʻa ia tātou, tei iā Ietu ra, e aha ia tōna auraʻa? Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, ʻia nehenehe tātou, ʻia ora tō tātou nei oraraʻa, ʻia faʻaau tō tātou oraraʻa, ʻia au i te mau tītauraʻa tā te Mesia e hōroʻa mai. Nāhea ia tātou e ʻite? Nā roto hoʻi i tāna ra parau, e heheu tātou i tāna ra parau, taiʻo tātou, tuatāpapa tātou, ʻiriā tātou e uiui ia tātou ē, e aha te ʻohipa tāʻu e au ʻia rave, e aha te ʻohipa tā te Atua e ani mai ra iāʻu ʻia haʻapaʻo iho, haʻapaʻo i tāna ra parau. Pērā i te mau faʻaueraʻa o tāna e hōroʻa mai nei roto i tāna ra parau. Te mea mātāmua, haere ia tātou e taiʻo, e heheu tāna ra parau, nō te mea, roto i te heheuraʻa tātou i tāna ra parau, ʻiriā te māramarama e ō mai roto i te feruriraʻa, terā ia tōna auraʻa, ʻiriā tātou e ara mai ia. Teie nei, ʻia ara mai tātou, ʻiriā tātou e māramarama maitaʻi ia. E aha te ʻohipa e tupu ra i teie mahana? ʻIa faʻaroʻo tātou ē, te taparahi mai ra ia, ʻo te ʻeiā mai roa, nō te aha? Nō te mea, ʻaita te mau taʻata e taiʻo ra i te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻeiaha e taparahi, ʻeiaha e ʻeiā, ʻeiaha terā, ʻeiaha terā, ʻeiaha terā. Mai te peu ē ʻaita te taʻata e faʻaroʻo, e aha ia te ʻohipa o tē tupu? Teie mahana, ʻia ʻōfati tātou i te ture farāni, haere tātou i te tiripuna. E mai te peu ē, ʻua rave hoʻi tātou i terā ʻohipa, haere tātou i te fare ʻāuri, tāpeʻahia tātou i te fare ʻāuri, nō te mea, ʻaita tātou e auraro i te mau faʻanahoraʻa. Hōʻē atoʻa roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua, ʻaita Tātane e hinaʻaro i te auraro i te mau faʻanahoraʻa, terā ia. E rave nei ʻōna i tāna faʻanahoraʻa, tē aro noa ra ʻōna i teie mahana, e tae atu i te hopeʻa ra. I roto i teie faʻanahoraʻa, tē haʻapiʻi ra na tātou, tē vai ra teie tamaʻi, tē vai ra te Atua, tē vai ra Tātane, e te uiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, e ʻo tātou? Tei hea roa ia tātou roto i terā aroraʻa? Tei roto ānei tātou i te pae ē, manuia ai tātou, ʻaore rā, tei roto tātou i terā vāhi ē, ʻaita tātou hinaʻaro e aro, faʻaea noa tātou. Terā ia tōna auraʻa, tei roto ia tātou, roto i te taʻoto i teie mahana. E roto i terā taʻoto, e haruhia mai tātou, e ravehia mai tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaita tātou e māramarama ra, nō te mea tē taʻoto noa ra tātou. Nō reira Pauro e parau mai, ara mai, ʻa tiʻa mai, ʻeiaha e faʻaea noa mai terā, e au tātou ʻia rave i te faʻaotiraʻa. Nō te mea teie aroraʻa ʻua tupu na, e tāmau ā ʻōna, fātata roa i te hope. Tē nā ʻō ra te parau nā te Atua ē, ʻia ʻite ʻoutou i terā mau tāpaʻo, ʻia tupu ana, tāpaʻo te reira ē, ʻua fātata roa, fātata roa i te aha? Te fāraʻa mai tō tātou Atua ʻo Ietu Mesia nā niʻa mai i te raʻi, e hau atu ra, te hopeʻaraʻa atoʻa nō te parau nō te hara, te parau nō Tātane, te parau nō te mau ʻohipa ʻino atoʻa e vai nei, e faʻaea ʻōna ʻia tae i terā mahana. Nō te mea, ʻua manuia faʻahou, nō te mea, e ʻere te manuiaraʻa hopeʻa teie, ʻua manuia ana te Atua i mūtaʻa iho, e tāmau noa ra ʻōna manuia nō te mea, haere hoʻi tātou i te vāhi o tā te Atua i ʻōpua nō tātou tātaʻitahi, ʻoia hoʻi, parau nō te manuiaraʻa rahi. ʻAita vau i ʻite mai te peu ʻua pāhono hoʻi vau i terā ʻīrava terā ra, nā te ʻorometua Freddy hoʻi e hohonu atu ā roto i teie nei uiraʻa tā ʻoe e ui mai nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Hiro, nō te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou, te reira mau parau faʻaitoitoraʻa hoʻi ia tātou i roto i te aroraʻa tā tātou e aro nei teie mahana, e mai tāʻu hoʻi e faʻahiti atu ra ia tātou, e au ia tātou ʻia māʻiti e tētahi ia pae tātou. Me te peu e haere tātou ia Ietu ra, mea pāpū maitaʻi ia, e upoʻotiʻa ia tātou, nō te mea ʻua upoʻotiʻa ana Ietu. E te tahi atoʻa ia parau tā tātou i taiʻo ihora i ʻaraʻu aʻe nei, tāʻu i hōroʻa atu ia tātou, ʻoia hoʻi i roto i terā Torota, te pene 2, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra paʻi te ʻōmuaraʻa, ʻua pau. ʻO vai tei pau? ʻUa pau terā ʻenemi. E tā tātou atoʻa ia e nehenehe, e faʻahiti atoʻa mai te ʻorometua Freddy i roto i terā puta Firipi. Firipi, te pene 2, ʻīrava 9, e tae mai te ʻīrava 11. E me te peu e nehenehe tātou e taiʻo roa i teie parau. Firipi, pene 2, ʻīrava 9 e tae mai te ʻīrava 11, e taiʻo atu paha nō tātou. Firipi pene 2, ʻīrava 9, tae mai te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi e, i faʻateitei roa atu ai te Atua iāna, e ua hōroʻa hoʻi i te iʻoa i hau ʻē roa i te mau iʻoa atoʻa nei nōna. ʻĪrava 10, ʻia tuʻu te mau turi atoʻa i raro, tō te raʻi, tō niʻa i te fenua, e tō raro aʻe i te fenua, i te iʻoa o Ietu ra. ʻĪrava 11, e ʻia faʻaʻī te mau vaha atoʻa, e ʻo Ietu Metia te Fatu, e hanahana atu te Atua Metua ra. E aha paʻi te mea tā tātou e ʻite nei i ʻō nei. Nō reira ia terā manaʻo e onoono ai paʻi i te parau atu ia tātou e, e māʻiti i te pae o Ietu, nō te mea ua upoʻotiʻa ana paʻi Ietu. E i ʻō nei e tō ʻorometua Freddy, e manaʻo ana e au e te parau faʻahou mai ra teie parau ia tātou e, terā tō tātou tenerara rahi maoti rā o Ietu, terā e arataʻi ra i tō tātou oraraʻa. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, e ʻua taiʻo iho ra ʻoe i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, i faʻateitei roa atu ai te Atua iāna. Mea nāfea te Atua i te faʻateiteiraʻa iāna, ʻua ʻite tātou e aha tā Ietu e parau ra, ʻo tei aha, e faʻateiteihia ia. ʻO tei faʻahaʻehaʻa ra, e faʻateiteihia ia, ʻo tei faʻateitei ra, e faʻahaʻehaʻahia ia. Tātani ua faʻateitei, terā ia te hopeʻa ra, tāorahia mai nei ʻōna i raro, e te hopeʻa nō te reira tāoraraʻa i raro ra, terā ia hoʻē e a muri noa atu. E i ʻō nei, ua faʻateitei roa te Atua ia Ietu, taʻa maitaʻi e teie nei, nō terā ia ua faʻahaʻehaʻa Ietu iāna, terā ia tā tātou e taiʻo ra i roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, e nō te mea ʻoia i ʻitea mai te taʻata nei i te huru, ua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, e aha te faito tāna, ʻaore, ʻia parau nei tātou e faʻahaʻehaʻa, terā ia parau tā Ietu i parau atu i roto i te ʻō i Tetetemane, Pāpā, i tāna e tiʻa ʻia faʻatea atu paʻi terā ʻāuʻa i haʻapaʻo vau ʻia inu, te auraʻa ra, terā ʻāuʻa ra, te pohe ia tā Ietu e fātata ra i te haere, i te tātauro, nō te mea te reira terā ʻaroraʻa, ʻaro o Ietu, e taʻata nō Ietu, mai ia tātou atoʻa nei, e ʻaro ʻōna i te ʻenemi, o Tātani, e mērahi o Tātani, tei niʻa aʻe ia, tā Ietu e parau atu ra, i tāna i pēnei nei, e faʻatea atu ai tāna i hōʻē rāveʻa ʻē atu paʻi te reira. Nō te pāhonoraʻa a te Pāpā, ʻaita, huru ʻē, e nā ʻō hoʻi nā roto i te tātauro. Te auraʻa te haʻapiʻiraʻa nō tātou, ʻite roa ia tātou, ʻia ʻaro ia Tātani nā roto i tō tātou pūai taʻata, ʻite haere ia tātou, ʻaita roa atu. E te haʻapiʻiraʻa rā tā Ietu e hōroʻa mai ra, ʻia parau ʻōna i muri iho mai, ʻia tiʻa rā i tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha i tōʻu. Te auraʻa ra, nā ʻoe ia te ʻaroraʻa, nō ʻoe te hinaʻaro, nā ʻoe ia te ʻaroraʻa i rotopū iā ʻoe te Atua, e ʻo Tātani, e ʻo au, e peʻe noa atu au, e auraro atu au iā ʻoe, i tā ʻoe mau faʻaueraʻa, i roto i tā ʻoe faʻaʻohiparaʻa iāʻu, i roto i te ʻaroraʻa. Terā ia, ʻua faʻahaʻehaʻa Ietu, e tae roa atu i te pohe. E terā faʻahaʻehaʻaraʻa tā Ietu i faʻahaʻehaʻa, e tāpaʻo ia te reira nō te faʻaroʻo, te auraʻa ra, ʻua tiʻaturi Ietu i te Atua, e tae roa atu i te pohe, tae noa atu i te pohe mure ʻore, nō te mea te pohe tāna i pohe nei i te tātauro e pohe mure ʻore. Te auraʻa ra, i roto i te feruriraʻa o te taʻata nei, i roto paʻi i te manaʻo o te taʻata nei, mai te peu e, e pohe mure ʻore ra, ʻaita, te auraʻa ra, ʻaita hōʻē faʻanahoraʻa faʻahou nō te ora paʻi i muri mai. ʻO Ietu, hōʻē ā ia terā i roto i te Ioane i te pene 8, mai te mea ra, ʻia pāhono ʻōna e, e fifi ʻōna, ʻia pāhono ʻōna ʻaita, e fifi atoʻa ʻōna, te auraʻa ra, ʻaita e ʻūputa ʻo ʻahu. E, mea rahi ia Ietu te pāhonoraʻa. Te auraʻa ra, e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua, te reira ia tā Ietu haʻapiʻi ra, hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai paʻi ia tātou, i niʻa i te tātauro i Tarivari, terā mau mea atoʻa e manaʻohia ra te taʻata i roto i tōna ʻite hope roa, e nō Tātani atoʻa te reira manaʻo, e manaʻo atu ai te taʻata, ʻua oti, terā hoʻi te hopeʻa ra. ʻAita, te Atua, tei niʻa atu ā te Atua i te reira. Tāʻu e faʻaitoito noa ra i tō tātou mau taeaʻe, tō tātou mau tuahine, i roto paʻi i terā parau e parauhia atu ra ia rātou, e haʻapaʻo paʻi rātou i te mahana mātāmua, nō te mea tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te mātāmua i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, mai te pohe mai, te auraʻa ra, te manaʻo ra, tē faʻahaʻamanaʻo mai i te upoʻotiʻaraʻa o Ietu, i niʻa ia Tātani, i niʻa i te hara, i niʻa i te ʻino. E manaʻo atu hoʻi te taʻata, ʻua tano hoʻi ra terā, e peʻe terā. Nā vai ra terā i hōroʻa mai? Nā te taʻata, nā te Atua, ʻaore rā nā te taʻata. Nā te taʻata. Mea nāhea ia Ietu i te haʻapāpūraʻa mai ē, ʻeiaha, e hoʻi hoʻi tātou i te Atua ra. ʻO Ietu ia, tei auraro noa i te Atua, e tae roa atu ra i te hopeʻaraʻa, i terā vāhi e manaʻohia ai ē, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou. ʻUa tuʻu ra Ietu, ʻua faʻaitoito. Nō reira ia te parau nā te Atua i nā ʻō mai ia tātou, e tei ʻō nei te faʻaoromaʻi o te feiā moʻa, tei haʻapaʻo i tā te Atua ture, e tē mau i te faʻaroʻo o Ietu, terā te faʻaroʻo o Ietu, terā tāna e faʻaʻite mai nei i te tātauro, e tiʻaturi ʻoe i te Atua, tae noa atu i terā taime ʻeita e manaʻo faʻahouhia e nehenehe te mea i tae roa mai. Ia Aperahama ia, ʻua tae Aperahama i terā faito, hānere e tiʻahapa matahiti, ʻeita e roaʻa faʻahou mai te tamariʻi, ʻua tiʻaturi noa ʻōna i te Atua, terā ia, e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua, e mea rahi te haʻapāpūraʻa, ʻua tano Ietu, i roto i terā auraro ra, e tae roa atu ra i te pohe, pohe tātauro ra. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻatiʻa faʻahou mai ra te Atua iāna i niʻa. Te auraʻa, te faʻatiʻaraʻa mai, te tiʻaraʻa mai o Ietu mai te pohe mai, haʻapāpūraʻa te reira, ʻua tano hoʻi tātou i tiʻaturi i te Atua. Nō reira, e parau mai te Atua ē, haʻapaʻo i te mahana tāpati, e peʻe ia tātou, ia tātou e faʻaʻohipa rahi. Nā te Atua i parau mai, noa atu tātou ʻaita tātou e māramarama i te tātararaʻa, ʻaita rā tātou e, nā te Atua i parau mai, e peʻe ia tātou iāna. Teie nei, i hoʻi na mai tātou i roto i tā tātou i hōroʻa i mua atoʻa mai ra i roto i te Torota, i roto i te Torota i te pene 2. Nō te mea, ʻia tae ʻōna tātou i te ʻīrava 9 i roto i te Torota pene 2, i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, tei roto hoʻi iāna, tei roto ia Ietu, te ʻī atoʻa o te Atua i te pārahiraʻa. E ʻua nehenehe roa atu ʻoutou i roto iāna, ʻo tei hau, ʻo tei hau ia i te feiā mana, e te feiā hau atoʻa ra. Tei niʻa roa atu ia Ietu. Terā feiā hau, terā ia tā tātou e taiʻo i roto i te Efetia i te pene 6, i te ʻīrava 12. ʻAita paʻi tā tātou tō ra, ʻaita tātou e tō nei i te taʻata. Tē tō nei rā tātou, terā feiā hau, feiā mana, mau vārua ʻino i roto i te reva nei, te mau tāvana o teie ao pōiri, teie ia, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 10 ē, ʻo Ietu, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻua nehenehe roa ʻoutou i roto iāna, ʻo tei hau ia i te feiā mana, e te feiā hau atoʻa ra, ʻua roaʻa ia Ietu. Terā Ietu i haere mai, e taʻata, e taʻata paʻi ia hiʻo noa atu. Nā tō paʻi te reo Farāni, nā ʻō ra, car en lui habite corporellement, ia hiʻo, e taʻata teie. Teie rā taʻata, ʻere ʻōna te taʻata mai te mau taʻata atoʻa, te Atua roa tei haere roa mai. Tē taʻa ra ia tātou, te Atua roa paʻi, terā paʻi faʻaruʻeraʻa te taʻata i te Atua. E ʻo te roa nei te Tātani. E ʻere atoʻa ʻōna i terā e muri iho, e ia ʻua hape roa, ʻere te ʻati nei nei, e au e noa, e hāmani ʻino noa ia, ʻaita. Tiʻa mai nei te Atua, te auraʻa, haere tātaro mai te Atua e faʻaora ia. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita ia te Atua i faʻaruʻe, ʻua tāpeʻa te Atua i tāna parau, e nō te taʻata ʻōna. Te auraʻa, Ietu i haere roa mai, te aroha ia o te Atua, tā tātou paʻi i te tura, ʻaita ʻōna i faʻaruʻe ia tātou. I tae ʻōna mai tātou i te ʻīrava 15, tā tātou i te ʻīrava ra, e nā ʻō ra, e pou aʻera te feiā hau, e te mana, faʻariro atu ra ia rātou e hiʻoraʻa i te vāhi ātea, mā te ʻumere i niʻa iho ia rātou i te tātauro. Te auraʻa, te manuiaraʻa o Ietu i niʻa iho i teie feiā mana atoʻa, ʻo tei tuʻuhia i te vāhi ātea te aro, i niʻa i te tātauro, e moe i te aro o te taʻatoʻaraʻa, i reira i te rahi ia, e mea ʻino mau. ʻAita faʻahou ia rātou, e ʻere faʻahou rātou te faʻatere, ʻo Ietu te faʻatere, i niʻa roa. Mea nāfea, mea nāfea ʻo Ietu i te riroraʻa, terā ia ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, ʻua paraʻihia hoʻi te ture i pāpaʻihia nō tātou ra, e tōna atoʻa ra mau ʻōroʻa au ʻore ia tātou, e ʻua hōpoi-ʻē-hia ia, ʻoia i pātiti te reira i niʻa i te tātauro ra i Tarivari. Te taʻata, tē manaʻo nei te taʻata e te ture 10 ʻaore tei pātitihia. Te ture maitaʻi roa ia te reira. ʻAita te reira i pātitihia, terā rā ture e faʻahapa mai ra, ʻia haere mai tātou e tāpeʻahia tātou i te mūtoʻi farāni, e pāpaʻi, e pāpaʻi mai. Te reira pāpie tā tātou e ʻāfaʻi atu i te fare mūtoʻi farāni, nō te ʻaufau i te tārahu. Te reira rā, ʻua ngana hia, ʻua faʻaʻorehia te reira, ʻua tā, nō te aha, nō te mea, ʻaufauhia e Ietu. Alors, terā rā te taʻata, e aha tā te Atua faʻanahoraʻa i hōroʻa mai, nō te haʻapiʻi paʻi i te taʻata. Nō te ʻaufau, e tano paʻi terā, e pūpū ʻoe i te pūmāmoe i te mea i te tūtia, te reira haʻapaʻo ʻoe i te mau ʻōroʻa, ʻōroʻa pāta, ʻōroʻa e aha anaʻe atu ā. Te paʻi mau ʻōroʻa atoʻa e haʻapaʻohia nei ā, pēnetetōte, ā. ʻUa hinaʻaro rā te Atua nā roto i te reira mau haʻapiʻiraʻa, ʻia faʻaʻite mai ia tātou ē, teie mau toto ʻanimara, teie mau ʻōroʻa tā tātou e haʻapiʻi nei, eʻita rātou e faʻaora ia tātou, ʻia taiʻo na ia tātou i roto i te Hepera i pene 10. ʻAita te toto ʻanimara, noa atu e ʻanimara hapa ʻore e aha anaʻe atu ā, ʻaita ʻōna i rave aʻe i te ʻino, eʻita tōna toto. Nō reira ia te toto o Ietu i te taeraʻa, nā te reira i faʻaʻore pauroa i te reira, ʻaita e faufaʻa faʻahou te reira, ʻo Ietu. E haʻapaʻo i tā te Atua ture. Terā ture tā te Atua i hōroʻa mai, e ture maitaʻi roa. Nō te mea, e Atua maitaʻi roa, ʻo Ietu tei haʻapāpū mai, e tā Ietu e hinaʻaro ra, e faʻaitoito i tō tātou mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi mai te taʻata i te Atua ra, ʻeiaha paʻi ʻia hema i roto i te faʻanahoraʻa, te arataʻi Pīpīria, ʻua parau Pīpīria, e peʻe mai te Pīpīria, ʻaita te Pīpīria e parau ra, noa atu ia te faʻanahoraʻa e te nehenehe taʻatoʻa, nō te mea te ʻenemi, mea māramarama ʻōna, ʻite roa ia ʻoe, ʻite roa ia tātou, e noa atu e hia parau tuʻu i te tā tātou, i te hara. Te arataʻi ia tātou, te Faʻaora, ʻo Ietu, e ʻo Ietu ra, mea nā roto ia te haʻehaʻa, i niʻa ia tātou i Tarivari. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻoe metua Freddy, e māuruuru i te mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e tauturu ai hoʻi tātou e faʻaroʻo mai ra i te mau parau. I te mahana e faʻaoti ʻoiʻoi noa tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te mea tē vai ra te tahi tāpura ʻohipa i muri mai i teie. Nō reira hōroʻa vau i te tahi manaʻo hopeʻa roa i tō tātou ʻorometua Hiro. Nō niʻa iho i terā parau nō te upoʻotiʻaraʻa, te feiā i peʻe i tō tātou Fatu Ietu, ʻoia hoʻi terā i roto i te Torinetia 1 i te pene 15, ʻīrava 54, 58, nā ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa i roto i te ʻīrava nei, nō te feiā e upoʻotiʻa ʻo rātou tei peʻe, e tē faʻariro ia Ietu ē tō rātou ʻāterira, teie rā, i roto i tā rātou ara, pāroraʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i te toeʻa o te mahana, tātou e faʻaroʻo mai nei, tātou e mātaʻitaʻi mai ra, e fārerei faʻahou ā tātou, ānānahi Pepe. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, e manaʻo pūʻohuraʻa nō teie nei haʻapiʻiraʻa, e nehenehe mau ā tā tātou, te parau hoʻi nō teie nei ʻaroraʻa, ʻoia mau, tē vai mau nei teie nei ʻaroraʻa, e ʻite ia tātou e nehenehe faʻahou e te reira, mai te vāhi ʻuaʻua o tā ʻoe i faʻahiti mai roto i teie nei ʻīrava, roto i te Torinetia 1 i te pene 15. Mau parau fafau teie ʻo tei hōroʻahia mai nō tātou, mai te peu ʻua mau pāpū tātou, mai te peu ʻua māʻiti tātou i tā tātou māʻitiraʻa. E ʻaro tātou, e ʻo te Atua atoʻa i mua i te ʻenemi ʻoia hoʻi ʻo Tātane. Mai te peu te reira tā tātou ʻōpuaraʻa ʻoia hoʻi, te peʻeraʻa i tō tātou Atua i te haʻapaʻoraʻa i tōna mau hinaʻaro, e rave rahi ia mau faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra te Pīpīria, e ʻite tātou i te mau faʻanahoraʻa, ʻaita ā tō tātou mau mata i ʻite aʻenei, ʻaita ā tō tātou mau tariʻa i faʻaroʻo aʻenei. E te mau mea maitaʻi anaʻe nō te mea, ʻua ʻite hoʻi tātou, i pīhaʻi iho i te Atua, ʻaita e ʻohipa mea hape, ʻaita e ʻohipa mea ʻino, ʻohipa maitaʻi anaʻe, nō te mea te faʻanahoraʻa o tāna e faʻanahoraʻa te mau ʻohipa, hāviti nehenehe e ʻitehia ra tō tātou mata, ʻo vai te tumu nō te reira, nā te Atua iho e hōroʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa. Nō te mea, ʻōpuaraʻa nā te Atua mai te ʻōmuaraʻa ʻaita hoʻi i taui, ʻia maitaʻi noa tātou. Noa atu ā, ʻua māʻiti tō tātou mau metua mātāmua i te ʻōfati i te ture a te Atua, ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe i te taʻata, ʻua ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa, e tae roa mai i te taime, tā tāua paraparauraʻa, e tae roa mai i te rāveʻa, ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa, nō reira, ʻua māʻiti ʻōna i te hōʻē pupu taʻata, ʻo tei parauhia e ʻĒtārētia a te Atua. ʻĒtārētia a te Atua, e haere ʻōna e faʻaara i te mau taʻata ē, tē vai nei teie nei tamaʻi, e au tātou ʻia faʻaō roto i te tamaʻi ra, faʻaōraʻa ia tātou i roto i te pae o te Atua, e maitaʻi e ora ai tātou. Nō reira, tauturu e haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, e faʻaoti ia tātou nā roto i te pure. ʻOia mau tō mātou Atua, tō mātou Fatu, māuruuru, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau faʻanahoraʻa ʻo tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou, te tumu parau roto i te mau ʻEpetero a Pauro, te parau nō teie nei ʻaroraʻa rahi, te parau nō te mau faʻanahoraʻa e tupu mai te taime haere atu ai. Tē vai ra te mau faʻanahoraʻa e ʻere te mea ʻōhie ʻia māramarama, nā roto rā i te Vārua Maitaʻi e nehenehe mātou ʻia ara, e hau atu ra ʻia vai ara noa, ʻeiaha rā mātou ʻia taʻoto noa, ʻeiaha mātou ʻia tāuʻa ʻore i roto i te mau ʻohipa e tupu nei, haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa i roto i tō mātou nei mau oraraʻa, tā mātou teie nei pure, i ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.